Diggoo waamma diggoona beetote, oogetina oona shuuchet Kafi televizhiine dabbechina'ot, hanachisi Kafi televizhiinooche qanniti haaneena'on echa giddeton, haaneena'on giddebeetoshna tookki yagemmota ante nafqaatane, ciirooch bedda tookki yagemota. Kafechi yebbeene shaadde baaro macce baaro yaani gibenoona yeshim mooyo aallo tunoon yibbaatit barbare gibene niheena'o gettetem. Baaro kaareton shuuni beetona wokkit xibo daane beet aabo tunetoch emire baarone getona boono shalligoon qoditete Daakke Sheqqooch beet. Itophiyooch beet shinaa shiritte shiishooye dambe maccena'o boono kiinoona qocoon barbare gommona uumi beetete. Noowan Kafan wottemmona abi gaatona giibeet wodde qiicena'o beeto tunemmona ikko wotta nati natoona gaadda baari beet Kafechoochi yebbeene shaadde baarone. Tunebaani ebi baaron ariyoono tuneba digene guutooche teetona barbare shalligoon tijji beetina'o beeto tunemmona. Ebichi toommooch Kaf guudooch daane beet barbare gibene yaabechina'o boono shalligoon no aadooch immitetem. Gibene yaabechono wodde anoone giishechone gin no gubbo beeti macco woddone getone. Gibene dabbecho woddone and ebinoche damba miresh dubbiyooche no tunebe xuggooche no tunebe xoobo halliresh ciinnibe kuxona taate kuxina'ona tookkireshoche baare gibenena'ono tuneresh tookkireshoche xooboon dubbiyoochena gaawuchi allo qaawiye ebino no hallemmooch mashaamano kochit moo beete. Wotta desharooche beshemmona xuggooch wotta no beeti xuggi xuggoochooche dech damba dubbiyo waa'ina waayammitina'o boono xuggi xuggoocho kindiresh boono dabbechina'o beeto tune qoodo ebi doyo boono immemmona wotta taawoona ta beet bootooche hinooche ta beet xuggi akkabaabo shagiresh gaawuchire maccena'och doyoono immemmona hin baaro gaawuchi hinooche Kafechi qoce baaro Kafechi amittino Kafechi qonaatitino tune qoodoochooche ibare ibare moon xoobo gediresh gaawuchi maccoon kichemmoonone 2017 Kafechi yebbeene shaadde baaro gaabe qeeci hinnoona baariyemmone ii be gibeno ta hambeto. Ta waanaana baaremmo tune gaata no waanaana hini aafo baari beetonon worada daajoono no baari be baaro beete hini ichaano waakkaano baari beete hini aafo no baari beet baaro beetone baari no beeto andoo bi tune gaata no asho halla baare maamo ikkese toononi batti batti halla no aa'imiro amani qiina kexoocha hin baare toommooch no beeta saabo wobe geti gaata deejoy beeto bi baza and getta daraja toommooch 15 ashoone gettaabe 15 asho hamma baaro baaremmo tune gaata baare anoone geto hakke halla bi beet bootooch mulo muloona ne baahilo amo mone ii beeton dechi kindiqqi dechi xaana bushooche jammariqqi keeji tamaari bebe bushooche jammariqqina tamaarikke daraja toommooch ta waana beet dirsho oogone ebicha halaafinato kechemmo taane ii beet gibenone ta waana beet. Ta hedesh beet macceena'och woy ta gubbo beet wodda macceena'och kittinne guubina'och ta beshiyeehe mooyo indona bi be gaata amone wore beet woro asho wori beeto core beetone yaare beetone qoollooch adbaarooch gette beet mooyo kootobitinon madrakoochena noochi gaabichiqqi boono biriito tunoon ariiho. Ebichi looch wotta asheena'och ta gette amone ebiche ebichi xirxaarooche asho kayiresh bi baaron bi baariyooch bi baaron bi baariri bi heechoch ikkittinon bi keechoch ta waayatoomon ta tamaartoomon boono shichi getoch qanne ta asho taane getan. Boono biriyoochana oogebeet baaro macce baaro yaani gibenoona yeshimme mooyo aallo tunoon tijjitetem. Qoyte immechina'o yeshiyoona ubboona hini baaron taachone getona bi baariyemmocho ceegoon beshitetem. Showe daqqoona gimooch beet boye komishino gurmaashina'ochi shuuriyoon umiyoocha ooge heenecho tunoon Kaf guude geenno nallefo gurmaashoona ibaariye mooshe yaabo arichitem. Guude daggooch daane beet gurmaashina'on gallame shuuriyoona goofeto boono tunemmooch shuunebeeto tuno malletete. Nasir Tamam qannayit haanoon Samuel Qoccit giddemmone. Yaabona gurmaasheena'ochi shuurii qoppechino doono Nesreddin Ali gurmaashe noo gettebeet macce kuxina'on biriitone. Gurmaasho no immona la nallafitinooche gurmaashitinooch beshet busho woy diccit busho getone gurmaasho no immona. Ebi gurmaasho bi baarebeeto amone bi eenoonane bi eenoona no showe gurmaashe biheraawi poolisi beete poolisi amone bi beeto ikke busho gurmaashone bi gettebeeto 15che ti 29 natooch bedditone Afrike gurmaasheena'ochi chaarter wotta 15che 35ch bedda beetone ebichi la no Afrike chaarteroon no daamet qoodooch tookka no dukket qoodooch and Afrike chaarteroona no showooch beet gurmaasheena'on no yaabeto and 15che 35ch bedday eeno yechit gurmaasheena'on asheena'one getone. Gurmaasheena'o shuuriyoon umiyooch giibeet shuraareena'on qoppechino malletetone. Goorooch and no shuuna beet shuuno amone wond ta gettetommo la 15 natoye damba beet gurmaasheena'oni and no yaabo shuunebeeto geton. Boonesh toommoosh no shuunemmona wond kechi ash heeno quyeto tuna ichana and doye kexooch boono hammona, doye kexooch shuunebeet shuuno beete getone. Barbare kibabate no beete to, gupe no beete te, are daggoch gurmaashe no gawe shuriyon bono echemoch, bono dojjechona, bono doyona wotta, ebina kupheresh bare muhun qayresh doyona bash doyeresh bono anemoch shuuno shuune beete getone. Gurmaashena'o shuriyon dubi beetirte na'oche ikko koote qiyotunon archit qoppechino ebiyo gibeet showe tokki boyye toobonam biichemmone itone. And goroch no beggamona and maabarawi miidiyo gette beet mo beete. Facebooko shahi beet moyno. Bonesh chand gidde beet moyno ariyona aron gaacho qaawihe getone. Arona gaawchi shemme'i, mulli beshi aron digane'i shemmo woy ariyo qaawihe getone. Amoch are daggoch beet mon, ibaro shahi beet moyno beetete. Woddeno wotta kooteno one. And gurmaasho baqa ikke andire mooch bi katinnit qoodoch, ikke moo bi waye gaata, kaate i, gaawe moo bi waye gaato gaawe mooch, gonde moo bi waye gaato gonde mooch bi hamme beeto getone. Ebuch, eb iche beet qihenon, koote qihenon bariyona gaacho bi qay gaata, wotte wotte miixeemmo kone, bi qallich ikkino men gurmaashone getone. Ciirocheno moosho beqqim kuxina'o beshit wocho beete. Illa, and gurmaashenoch wocho no beshimmonane, no beshimmona, gutte keejje badda moyon ciino qaawihe getone. Ikkino kechi asheno bono bushshon gaawchi yesho qaawihe getone, gaawchi qidde idicho qaawihe getone. Guttino doye kexino, dojjechino doyechinoch konjo immi gaawchi dojjo, ebi qalame doyon woy qaxare doyon bash tuniyanon, gaawe shuriyona bono duccemoch, gaawu gaawe hinnenon woy gaawu gaawe boynon doyechoch imo qaawihe getone. Gibene shuunoch daakkona, daachechi umiye shuunon shaaddaa bi beemon Tophi Ortodokse baare kexina Kafi Hagare Sibkete Wushwush Debre Galil Baale Wold baare kexi architan. Baare kexi shaayona bune umiyoch gimona ikonomi dicoch konjomaa bi beemo Birete Tsiyon Taaddelich daakkobete. Gibene gorena'o gibene shuunosh daakkona umiye shuunosh boono heeno oogoto tuno ariiche. Ebichi xaphoona, Wushwush Debre Galil Qiddus Baale Wold baare kexi, bunona shaayon umiyoona ikonomi shuuraaroch bi gimon, baare kechi qeejjechino Melake Selam Taaddelena kitaamte beechina'o biritete. Kotebe qollono gimoye, baaro waata wotta yaanxilona gijjono kichoye, hizbon bi salachayoyena, yaqqa ebi baatto noone, noo lammayiti limaato, ando Wushi gibrinne siroch beeti, naabu gette beeti, degecho waane, wodde baarzaafe yaroon dee baqqa, wodde giraabeeloon dee baqqa, wodde xiidoon dee baqqa, wodde weeroon dee baqqa, bechaqqa ebi aaf wodde gijjona kemmaa xaqqameton. Landi aabicho no qaawiye. Gabini maso no beete, gabini izoto no beete. No machoni shuuraarikkaana buno me moyon, shaayo me moyon, quwami teklena'on no bechi gaata. Ikkino ini shumawana shuune beeti agelgaye kaahinaatena'och damozo tunehe. Baare kechich qaawe beeti ikke ikke maaci ceenni bede moyina'on, ceecho akke ii beeti moyina'on ikke keejja awudde nato hachilla shuuraaro no yammareto. Eb umiye shuuno baare kexich gamiyon kuphiyoye besheta kitaamite maccon koonjito tunono biritete. Bare daakke shuuno shuune bone ii beeti moyone. Bergit abalinnete kifiyo no qocci beetone hizbo. Ebi baach bi shuuna beeti gabini shuunona, hini mudaye metsate qeccona hizbo waana waa beeti gutte balla aabbona. Baare kexin bi astanagado qajjit qoodoch. No waan maaci beeti keejje baaroo beete, ikko Baale Egzaabiheerine, waanne manbere baaroone, guttino Mikaa'eeline, keejjino Sillaasine. Eb baarena'o yiixe nato yiixena kaallo boono kechi beeti qoodooch hizbooni woxxo eche beeno irtiyoyeena limaato gabinona no shuune gaata izihin woxxoono no qelloona shuunehon baare kexino qeejjiyone be shalligoona gabinona no yilla beto. Eb umiye shuuno daachicho bi tunemmoch ubbe qoodeesh kuxxi dego qaammo tunono malletete. Gabaro wodde gijji aqimo bi caallete qoodooch naggaadeena'ono gizgizoona echa no dakkame abeet qoodooch wushite wollaajoo tuneto, ebi kafiti bin ciinire, halla kafite wollaajoo tuneto, hin gaawenon timon ciinire nooni madaaberoona ikkikke mooyona attoona gaawe gaamona no dege no kuphere shuunere minalbat Yeer geta yeer natatona deemo archa noone bi gaawe gaata kiilo axxona bi keche gaata no yecha beet shuuno gubbi noochi qaya bare ashich beddiye beet shalligooni tagettemo. Yoochi gallame daagge gaacoona irto bichi gawaato bekke be womon Addi Dubbe gennoona allafo gurmaashona ibaariye koore kexo architem. Echet goorena'ocho ebi gaacoon kuphi dabbiyoch shuune beemo malletete. Dubbe taate danoche daanet qihoon Maarshe Seef giddeemo. Dubbe gennoon allafoo gurmaashoona ibaariye moshe koore kechi wulleeno genne Biza Isebbek boo biriyoona yoochi gallame daagge shuuneena'o 17 shuune shaheena'ona barita shuune emmoch kotet kaatte xeppoona shuuneena'o shuune bechon tiijjitone. Ebicheti ya gallame daacho koberee be dane heetone. Ando echet shuuraarina'o beeto tunoon tiijjit wulleeno echet ageneena'o daggoch shuune emmoch shuuneena'on bariyoona ebommono damee buusho madeego giyo doyechina'ochi doyee qiice ceechona goppi ebiye wushe shuuraarina'o toommoch barit koonjo ema shuune emmone itone. Shuunet shuunena'ochi riporto tatona ebommono gooron quyetinona bi shag bede kuxoch shaggi qayo irto tunona xooboche tiito tunammona waam gooroch ebintache qanna qiicco gemmone gettete. Dubbe politike gatte wulleno doono Haragawoyin Hayil boo biriyona shuuniya bede shuunena'on bariyona shuuno ebommono geenena'ona iiqqe shappo beet macce kuxina'och kexon hago koonjo ichi abeddiyeetone. Katamen xalletu tuniyoch ebommono goppe biyon kitamtoche wokkiyoch kuphe shuurare gedona kitamte maccon ebi biyoche wuusho qaawi heetone. Dubbe hille qeejjechinona doye koore kechi wulleno doono Habtamu Alemay boo biriyona iqqo daggim wotton shuunena'on shuune toommoch koonjo giyabeddiya itino tunemmona barbare yuniversitiche waat doyechina'o gawaati beet gallame shuuraron galletetone. 2017 maarenachi doya dojje shuuraron kottiyoch hakkim shiiche qanneena'o gimi toommoch danon wulleno architone. 2017 doye yemenoch 401,000ye dambe doyechina'on giijji dojjoch shiiche qanno gimon Kaf guude doye yaabo archite. 178,000ye dambe barbare doye koriceena'on qannaya doye kexina'och shakkiyo hakkiyono yaabo malletete. Qaabe raadiyona televizhine kocoche danet haanon Saamu'el Qoccit giddeemmona. Doyo shiijjirocha im shuurar ikkona maccoon qoodiyona taato waane danet 32.4 miliyoone bire woxxoona 178 miliyoone barbare doya dojje koriceena'o qanni'i doye kexina'och shace boono kottoon doye yaabe wulleno doono Teferi Taaddesi gettitone. Shuurar ikko kottetoyach doye gattoona gaawe daacho koberiyoon gettit wulleno maccena'och qoodeyo ooge heenoon kechito tunoon malletetone. Kaf guudoch 632 doye kexina'o beetina'ona beshet goorena'och qaawet daachon koberiyaanena'o tunoon birichi dabbimocho tatona bono yaabiyemmoch shuune beeto tunoono daakkona doyo shiijjerocha im shuurar ikkon timmo tuniyona taato maccona barbare deggech kocena'o waane gijjoono tuneba shaahona 178,990,000 biroon kicoch yema 169,937,307 biro kiciyon gettitone. Guude daqqona shiiche ikkinne daqqocheti shirtinne kimoch beddaabeet doyechina'och 32,462,193 bire woxxona koricon qannayo hakketo tunon doye yaabe wulleno doono Teferi Taaddesi biritone. Andi gooroch 178,171 koriceena'o qanni'i guude daggeyoch shaggitina'o tunemmona doye kexina'och shakkiye shuuno shuune beeto tunono xiishitone. 2017 maare natti doye gooroch 401,000 doyechina'on koberiyoona doyoch giijjoch shiiche qanno gi beeto tunon gettit doono Teferi shiitina'o ebi doye gooroch boono wullittinon kechemmoch echetone. Machi shoye qihono beshommona abi keyona daggi Afrikoch shittetinona gabini be waat sheexi shukke biyo ubbe Afrike shoyena'och macce iwe waatiyo tune be bi womon Afrike biyechina'ona dabbona wushe koco CDC archite. Ebi biyon beqqemona no shoonaye Mirata Abran qannayit qihon dabbottebon. Andi gooroch danet biye masho hiniye af halleetoye beshona maggo tunoniye iwe qoppechina'o biri beeto. Ebichinabo andi bekket sheexxe shukko andire shaahe biyo tunonane. Biyo halle beeto monkeypox gette beet vayirase nabonane. Vayiraso batt batt kashuroche ashoch beshe beeto tunamona andicho wotta ashoche ashoch beshe be danehe. Biye hinno 96 kishon Demokratike Kongoch kobereto tunamona giyo tunat shawena'o Burundi, Keniyo, Rwandina Ugandoch gaminite. Bare kattona andi beddaha Tophiyoch yechet asho allo tunon Tophiye iwe ministero arechite. Boole airportona Moyyalen daakki bare showoch gimi kattena'och dabbona boshe shuuno shuune beete gettete. Sheexxe shukko ikkoche baroch bi beshe beeto anamamache danona, gooqqe danona, biyet asho kachi beet ayeron daakki vayirasona dubet qemita heena'ona beshehe. Baro wotta vayiraso beet sheexxona iiccon tookki dano beet ashena'o biyona yeche hinno gamino tuno birehe. Vayiraso ashittene daggoch 20 qemina'o daggoch shace beeto tunamona ikkikke kaalloch bekke beet malleto anamochi woye maache ache guudoch baach bekke be hakki beet qoodoch shawe dane kitamitoch dabbe gedoch ooge irtone. Ebi biyo gutte shaahe vayirasena'ona shaace be yagite. Batte batticho Clade ikko gette beeto daggi Afrikoch gaminona dane beetone. Clade ikko B gette beetona guttene shaaho andi gooroch gaminona bi shaco wodde beetona ooge magge biye shaahone. Biyo indittinona xifech indena'ona 5 natoye dech beet nallefena'o miixihe. Afrike biyena'och dabbona wushiye koco CDC kichit qihona shabatte aganena'o daggoch 14,500 dambe ashena'o sheexxe shukkona yechetina'o tunamona 450 dambe ashena'o wotta biyona qiton archite. Oogatina'ona shuchat Kaf Televizhini dabbachina'ot, hanachich Kaf Televizhinoche giddet hanena'o ottosh dabbi be yagitina'on shaayete. Hanena'on gidda be toshna tookka yagitota antanaf Qatane Cheno, ade qanayina'ona tookki gallame, yago diggo.